Utü kütazü no uko program shüdü tato. Künü tütse küsa, tütse nye küna, müchüzü küna. Künü tütse küsa püsü, voki komütü külü mürasü yo. Kürtami kükroi, maküsemi kükroi, tha program hihi rono u dolü votha. Ali program küno kütsü ozü no mi püpü za themo da do. Koho pui mhalü kükride hino kütsü müzü müra pola süde. Due to congestion of time in factor, I will not repeat my words in other language except our mother tongue. For those who cannot understand our Chokri dialect, kindly bear with me. I program yo phimüra sütado. The 8th session, Sekrüzu Botu Krujo Krotho, cultural competition program. Place Sekrüzu Town, date 15 January 2022. Motto, Krüzho Ligürata Thito. Special guest, Dr. Chotisuh Sazo, Member of Legislative Assembly, Nagaland. Office bearers, President Sevoyi Swuro, Vice President Mr. Thepusho Swuro, General Secretary Mr. Vejoto Keyho, Joint Secretary Mr. Lakhoto Sapu, Treasurer Mr. Posetso Nyekha, Publicity and Information Secretary Mr. Chirayi Nyekha, Vezosa Swuro, Women Coordinator Mrs. Mulivolü Ringa, Mrs. Ponelü Sapu, Advisory Board Convener Mudongoyi Shijoh, Members Besülhe Nyekha, Mudonyi Shijoh, Besülhe Nyekha, Umayi Sapu, Audit Committee Convener Mr. Theyesasho Swuro, Members Mr. Chihonyi Nyekha, Mr. Vedulhe Sapu. Inaugural function, leader, myself. Time, küba 9 gathering. Time, ba 9 minute 20 arrival of chief guest. Simüzü uko utü yezü bade, ale uko kürta utü tüle, vo uko khüra bade, mu uko nude, müza. Invocation, Reverend Veküso Swuro, Pastor, Sekrüzu Town Baptist Church. Unfurling of the association flag, followed by the Tivomese competition. Special presentation. Program hiche kütopü che kükhü kütsü uko silent hour pasüta do. Special presentation, Thürütsüsümi women folk. Welcome address, Mr. Sevoyi Swuro, President. Acknowledgement, greetings, Mr. Bilhi Nyekha, President, Sekrüzu Area Public Forum. Short speech, Centre Chakhesang. Speech, special guest, cultural competition follow. Competition hours, kümütsa sü küdoko, thepumi pheta, men folk dance, minute 7, thünomi li, women folk song, minute 8, Late Thatsonyo Trophy. Seo, mi küna shele, duet, women folk song, folk tune, minute 5. Rüna lizo, village poetic song, minute 8. Tug of war, 15 players. Küro küche küzü hi rüna püpü no mi 15 uko knockout. Rüzü hihi pado. Judges, Mr. Zühicho Rhakho, Director Academy, Chakhesang Cultural Research Institute. 2, Mr. Vepozoyi Theyo, Vice Chairman, CCRI. 3, Mr. Theyeve Nyekha, Head GB Tsüsüzü. Recorders, Mr. Nüsato Shijoh, Mr. Kosato Veswu. Announcer, Announcer, Mr. Küzüve Nyekha. Runners, Mr. Lavoto Sapu, Mr. Murapra Nakro. Timekeepers, Mr. Veposao Vero, Mr. Vesakhoyi Shijoh. Media, Veduko Naga. Valedictory service, declarations of the competition result, prize distribution, vote of thanks, Mr. Chirayi Nyekha, benediction, Mr. Khatsoyi Sapu, Pastor Phugi, de-hoisting of the flag. Uko program hi zino müzümüra thi mütade. Süpülü kata. Tü chesü mhabütüko thi küsüyo. Kümüsasa, kümüsapo Jehovah. Müza küzüpoyo. No hako chü, hako ngu müjeno, hako mülhü püsü. Tü chesü hice hisü, no lavo ta kümothe, chesü puvala thi ta kümothe, hako po sazü züra thi. Chethüthi rüna hise kümüza no lhü küve, hako mülhü pü, hi büce hi küsüna ha müza küzüpoyo. No hatür sese mülhü hishi, jorle küve, no süko süpü hatür pü no. Hatür po süko süpü nza thi kümüle, kümütro, küzüve, lhüvo kütsüko na ha müza küzüpoyo. Tha, u area ce, u thümako, hice hivo no, a kümünu pü nza lü no. Lichele küveko, jorle küveko, chuthinye tülü mha küza thi küza tra kütsü. Mha huhu chü, huhu yo mha thomü tülü, küyo püno küzü. Hüve lhü kütsü, küchü zü, mu küchü jo, süko sü pü küka do zü. Tha hice hivo küngu de. Putuo no mha pü pu küpüva mo no, putuo thi kümüsa sü kütana ha müsa küzü poyo ve. Tüsüjo hi sü no, hako, chi mütrü küsü, vu hi lü hi. Thürho mha thothi sü de sü ze, chi mütrü küsü. Ha Doctor Chotisuh Sazo, Honourable MLA zoshi, no müdona putu tice, pupo hatüta thi küva bi, puyi mu putimko, zü vo kainai, kümüza pun priwe, za pu kürtro thi de. Hako küve küku pü tha kümüna, mütü ku küzü külü rhena, po nuo kümüsar püzalü, thüjo süko chomur da sü de we. Amen. Za. Reverend Veküso Shiro, Pastor Sekrüzu Town. Müza. Süsa atsütülü uko flag yo, uko guest speaker po flag yo kha khripüsü uko prüsüta do. Sekrüzu Botu Krizo Krotho cultural competition va tü thao hi. I tha January jo kürim pungu tüche nyekena mu müchün kena hi na hi Kümnüpü Jehovah thüri, thüjo mürieno. Kümnüpü bo, u Sekrüzu Botu lü küsüri küsürho, mashe malü chis chenye khatseno, tha krizo mori cultural competition bado küzü hi pono, thüjo küpü tin hüvo de, süzino flag hi ha küzü tizüyo. Mütüko bedasü nome. Müza. Jo, küve hiko hina, kara tho le, thüso thürho, pü, ukunu pü mura so ve. Rhosü küzü jersey kübao, posetso nyekha. Rhosü küzü, tha uko special guest no, tha 8th session, Sekrüzu Botu Krizo Krotho, kha Khristo le vo küba, Doctor Chotisuh Sazo, MLA, mo mi püpü za theko tsolo, ele ute chimüzü koto na püzü küpetu no tha tavo uko zü kuhu sünyi, uko thirho shi sünyi, teno voki ntho Doctor Chotisuh zü voki ko. Süsa rhosü küzü uko Chakhesang Cultural Research Institute lü bazuko. Rhosü küzü tha Ukretho area center Chakhesang ko. Rhosü küzü tha u Sekrüzu yesi. Rhosü küzü Sekrüzu Area Public Forum. Rhosü küzü Post Commander BSF Sekrüzu. Rhosü küzü u area GB, VCC, mu tha kürta tino u area khu kübako, rüna lile, mu pastors miko, mu tha participant, rüna kükre tsüle kürte pü vo bako, mu u public miko. Zo tüle, tütha tütsele, sopü po, jüjü. Uko khülhao hi, küthol hüsü, batü thao hi rüzü to che che no. Küpu kübace, u area bechimiko, mo kürtamiko. Uko Doctor Chotisuh hi münyi no patsüsü, mo no hako kürchi votsü che. U area khro tsü che zü no, pü mure rü ba zo she. Ha, tavo uko cultural va tü thao hi huli küsü. Doctor Chotisuh, uko special guest, müza mükre hü. Mo tha züpü uko session tüthao lü hi khasü wi. Mo tha, uko special guest zü vo zü ko. Li hi che che Kohima, che thepa, Chozuba, chino. Soli lü, müreba ba so shi. Ha, ne, uko, zü kuhu tu zü, rüzü ko, ipu kuza keko tsolo de li. Ha, ne ko, zü püsü no, Sekrüzu area, o tu kürjo, ko tho, va tu tho li, khasü wi. Sülizo, uko cultural, Chakhesang Cultural Research Institute lü ba züko, office bearers kükre züko, ko kümtha shoyo, o züko, zepano, tha uko, hile, kuhu zülüpi mole, uko, tha, tawa hile, uko. Thücho thüpe thi sü to. Kürüte pü zü küba, küza theko tsolo de, pele. Ha, o Sekrüzu area, loko zü pü, vatü tha, seshi lü he de we. Sa, uko, I also would like to thank our EAC for your presence. We are grateful and we welcome you on this 8th session. Sisa, tha uko area rnalile kreta kekrekre sikaba künye tho zü kütsü tho kütso mu u public mi tha tu so jo hi ro tu zu kürde voke mütüko. Ha, uko office ko. Unu no, mu sose no, session tu thole khasü we, tsüsü, e posü ba. Le thole shi, kükre kre tsü, pö kümütsa vodo ba. U pei, u khuli, kükre kre tsü pö kümütsa vodo ba. Tsitsü na, ne, kürde pü vo kuvako, mütü bono, küve o thide, zino office zale, nako külu sobi. Ko flag hi kha Christmas, kuhu do chi chi no. So kuba che, o area, münyi kuba che ze, ha. Uko, kümthao doctor shuti se. O doluvo, flag kha Christmas, zino. Zo hi, o kopo kuhu küve, kha Christmas de. Mhakatop, tsübo zo shi, hako, no voki, hako künüle no, thüro mhatho pü, tipü mpürsün saba mo, sir no, sü tha no, i pü no yo. Program holo hi chairman chisi kübayo posetso yekha. Kra thole. I atho asili. Mo a police ko. Sekrüzu Area Public Forum. Ko sili. Kali kütsü ze püsino. Mutiko mutso rasove. Pahushi. Roma küsu thope. Hokazü. Uko special guest, Dr. Chotisuh, Member of Legislative Assembly, Nagaland. Mo pahushi. Uko. Centre Chakhesang. Centre Chakhesang mo Sekrüzu area ni hi kazino rapetai. Kretho kretchi zale. Kanile. Ato ko hapule kazi kretho do vino ko muza mo ziki ko. Ko Centre Chakhesang le miti tu ti ti bu wa shili. Sisa, uko, bohoshi, uko, hilehi, EAC, uko area, mu hokebayo, mu NGOs tso, tepi tumo puno, kreta ke kreno chino, kotha, session te thayo lehi. Voki khroki ko mutiko kalisive. Bahoshi. U area miti tu ti ti bu vashili. Mu u krethomi. Bahoi. Sekrüzu area, ani. Centre Chakhesang ko kali kütsü zü hibu vo. Erna lili va mutse. O urna mutsu de ano. Küve künyo chi. Tütsü hiole he, ne küna mumucho küna he, külü kütsü zü hi püno, küve künyo chi koho pra tai, küve künyo chi de zü kütsü, ka kri thopulino, i zü hi püsüno, muti komsi so. Zü chobu kino, ka jüle no ki ka zare, sizi ka bana. I, zü chovu kino, u thre thomi, i je kho küva kümo, u so u zho thi küva kü dole no, zü chovu ki u zün sa va de. Ha, se tü zu mu, Centre Chakhesang, süzi no, küshe kei. Di wü cholo küshe ha, süzi o. Tha, Phek District Sport Association, süzi ba küzü dole, uko range kütete no, bu mürüthiye züle. Neko Sekrüzu range, mu ako Centre Chakhesang. Süzi no, vo küshe kei yeno, tüchünye utra thüchü mo, hete thang süche no, küshe. Mu hili hi, i na tsi mi thi no, thesa mi thi azü tüje, se vo küshe de. Sülüzü, u Sekrüzu bole. Neko president thi küvo, oko kümütha. U rüve mo tha uzü ba mo de. Kümütha o sevoi. Komodin sevoi no, neko range lü president thi vo. Mu hako Center Chakhesang lü no, kümütha tave se no president thi. Süzi no, uko vo küzü no kümüro we, sizi püzü no tha. U range lü, Sekrüzu range lü ko vo ko, jiu chona küshe zi, mu thethi di je zi, izi ko, kinyo mu shiva. Küshe ki thethi o küta sa, Phek Town lü no, u küzü kümüro she di ho, izi püzü no, mu shi di yo. Hiche hi Center Chakhesang no mi chimi rho zü do she mo. Ko yu künri thi zü do she mo. Süzi zü na hako no zü ti bu bu zü ha wo yo le ta. Süce. Oko. Küshe ki hi hi. Züsa, hako no, mi chimi rho zü ba mo, mo tha chü u tünye no, ma bu po mo ta zü. U chü ra mi ko mo, u tünye ko no, hako Center Chakhesang no, ko yu kün thi she mo, tha tünye ha zü no, ko yu kün thi she, mi chimi rho she, süzi küzü na, hili hi, vo zü je, tha, u li püne, u tao liye no, küta küyu u thiri, ku thola li ju no, vo mi mhüjü le no, thünga tra do ho, süzi ako mo thayo. Süsa, hili hi, ba ho she zi, uko. Sport le küshe ki yo le no, ma pe, nye ko, ako jeri ver tri de. Tha, Nagami dole, süzi küzü, Sekrüzu bole no, ba ho shei, tha uko lipü, uko madam, che trovo le no, tha Nagami dole ri, tha, che zo mhüjü le, kümele mhüthi no, thüza küve tra kei, ipo mhütü koi, uko mhüno pü Jehovah mhüza mo, pü ri müzave, tha u thethorü na lü, area lü no, hi bizü sü küzü na, hi ko hi, u rütra moran di ho, sizü püzü no, püzü yo. Tha uko thetho ko hi, ma vü zü tho vü, küzü no, kürü chizü mo shü tho, süzi no, i hi püzü no, u küzü no, küzazün sa va. So küta sa, ba ho shi, uko education lü hi, mi sa tso ho zü de ro he, süzi no i ma vü le. Hili hi küta sa, Chakhesami Gazetted Forum süzi no le si u ba yo, sülü zü pe küsü de. Tha Center Chakhesang mu Sekrüzu hi, oko officers, mi zu mo, tsa she, sizü na, oko, tha che küsa nü, a sa zü mi mu, a nye küthi ko, ko ho pü, hili u rha thi no, tha u Chakhesami, Nagami hu mo shü ta le, süzi no, i hi püzü no, a le nyi hi püzü no, u küzü no, küzazün sa le. Süsa, chokü che vü küta sa, oko u tradition, ma tho hi hi, züsa. Ha, lü khu kümo u tünye tele, Center Chakhesang che tradition hi tha thi zo mo tho, süzi le. Sekrüzu bole tha thi mo, süzi no, u je po yo. Vele, tha Center Chakhesang no tradition lü hi, tha u Sekrüzu bozu hi, tso mo le, mu area do lü she, kütete ba zü do lü she, kütha thi tho thi küta, süzi zü ulü ba küta na, tha i, a nyeko mo, a sa zü ko. Center Chakhesang Game and Sport Association süzi ba zü ko zü no, tha zü ba nyeko pe zü no, pülü area mo tha mo shida mo he, süzi no, uko zü ba we. Nyeko, ve mü tre, ba ho she, zü hi je hi, terü tü shi ko, li thi küsü. Neko zhorüle, neko ba chi, züzü. Ba ho she zi, ma bu mi she, ve mü tre. Mo, zü ko zü, neko u tü ne zhorüle, team very zo zü. Zi zi zü ngo bu zü no, a go ma he. Züsa, tha uko tradition, cultural, süzi no ko mo tro ko ba, u tro di bu da. Si züsa, Nagami ano treve, sizü hi u tro no, uko, u tradition, u thuri u khü benye nye, u zho u rüle hi sü o, Nagami ano tre, sizü tha bu mi ka ve, vele, uko so te phre khü nye si tso küta sa, mi zho mi rüle ko si tso küta sa, Nagami ano treve, ha shi yi treve, sizü hi. Ba ho she süzü tha vü zü no, che zo mo chülü sü mo la le sizü na, tha uko ko pe, u tradition hi maintain si no, u küzü no, hi zü no, che tho thi la vo mo, ko pe u rha thi do ve sizü, süzü püzü no, mu de ko mo zo zü yo. Mu, asa jo, kümütha, zü rünyi mo shüzü, ba zü na, i tsü je zo da no, u tü ko, kha bu zü no, asa jo kata wo tra do ve. Kümünu pü Jehovah vo no, jo bu zü no, u Sekrüzu bozu, be thi na thi thu pu tho no mu tü kü cho thi de. Kühüsü küta, sir poset zo, süsa, uko Sekrüzu botu, Krüzho prothole, president ti küba, sevo isuro mu po office bearers ko, uso mi ti vori küba, Central Chakhesang Public Organizations Team ko, süsa Chakhesang Cultural Research Center lü ba no chithe ba ba lü ri di ko, mu rüna li che che küta mi thi vori di ko, u area lü, uko Sekrüzu area, Proti küba, Bilhini, Nyekha, mu Village Council Chairman kükre no, vori küba, uko Sekrüzu botule. Rüna, mu town, Sekrüzu town sa no, unit thetsü küba, vori küba madiko. Tera thola kümna pu kümza po se yo. Künü Sükrünye, süsü küsa mütüko külü küsü thizio mu. Tünye mi jole. U Chakhesami lü bi thromo no Angami kori Sükrünye nyeyo. Sükrünye hi nye no. Thüma uthi kümüsai. Thiphomo che chori rülüi. Utho u rüpü che chori u rütrei. Süzie no u mhatho mhathiko, tiche mhathoko thi lavo küdo la. U nani, u natsü nani bü thi. Süzie se no, jüsü vadi, kori thi. Thüno nüso kori thi. Süzio, thepumi se trü. Süzi ba. Thenye jo kütredi ko rhevo tso hode. Thazü ukrüne, kümüna pü Jisu Khrista she kümütü che, thürüngo kümüpü rüshe no süziyesü, sükrü no süzivori. Ala tha, Jisu Khrista zi küve püvü uko mütsosü, uko küla küta jushe küta tiche, uko mütü kühumi titride. Mo süche sübisü, pütü hi zü no, thürüngo kümorü shü küta mori, uko u kha küsa la bese u kümüzü pütsü kücho thi, tiche hio lehi, uko tiche küsa bü ngo ba tiche beno, kümüzü pü bono mhashe malari, siro ri, o chisi chenye thejori, Thisüno ko tsüsa seno, tiche hioli küveo thi, hüvo tso ki thi thünü, süpü seno, Sükrünye greeting sülü sünye ko külü küsü thisüyo. Cultural competition, süzü ko thatü süzho hi ba. Izü pomu chora nyo ko seno, künü no nü müda thi sümo, thi küve the izü pomu chado. Ala uko culture hi do bu che, tira nu. Ala tsühi rüna ko ri mu area kükre di ko ri, tiche kena dolü, tiche da dolü, pungu dolü the no cultural program kohi ba no. Thajü ukrüne zorle küve hi kohi, thi küsa sala pari küzüla no. Area, bahuri u Sekrüzu area, müzagdi süsü po sala siyo. U Sekrüzu area le küra miri po sü. Mutsu uko Central Chakhesang President no po ali che bise. Central Chakhesang mu Sekrüzu area che hi. U Chakhesang mi culture zorle che chok küsi ko ve kudi bi süzi ba. Thayi ni ko dolü na hu zak themekre na kükre ko nü mo do tho. Vele than competition ba de la, püsü mi tsüre süzi po mo. Vele u phe küthi pe kütü che, Chakhesang mi dolü, züla mi tsü, ürgü küshe tho tho tsü u süzi lü ta yo. Sü dolü vo, thürü chüshü mi, tsali uko li thi sü, ali zo thi sü de la müza va mo, ali zo thi sü la chua mo ve. Vele, li küthi che cho uko very di, u süsü ngo yo. Rüna püpü hi sü bieno u speciality püpü ba ngo yo di la, nye ko hi che, rüna sü nye le bi khroda mo re küzeno, u Chakhesang mi zorle ko hi thi kümütü kübala, u no ho, sü pü po mra sü yo. Ukrüne zorle küve kükro süsü la no. Thajü, thü zorle shi thong ma no ukrüne phürü na kükha vori mo. Vele u zorle traditional, mori customary laws. Süko sü lesi le thong ma ta mori ukrüne tho no süko sü po küye ke no, süsü pü no phürü na kükha vori. Süsüla u zorle, tü zorle, u culture hi to uko pha küma bü no, rüna ri kükha, ege ri kükha, süzi vori ho. Ha uko fü be nye nye, u rütso, mori u li tholi thi, u phe küthi, na sü küthi, hi ko hi lü bi pü no u culture thi ba mo. Ala uko, thakre küsa mi ko, ukrüne zorle küve kükro, u sa she mo do di bada. Tha uko culture competition ko hi ba ki ti je, rütso rüme ko, u li tholi thi ko, pheta thi li ko, süko sü ma kükro lü mve. Vele u zorle hi ko hi kümo, ngo kümo, küve kükro ba mu süko sü, uko lü küsa sala no. U zo süko sü thi kümütü sa mu sü le, i zü po zün sa ba. Pethimi künyi ho, münga ho, müprü ho, süsü pü no phürü na kükha vori. Hakiri küsa mi ko künyi ho si di, di pü la sü ri cho she mo de. Münga ho si di sü she mo do de. Müprü ho si di sü she mo do de. Rüna mi mha pü pe ba no, tha süsü thi ho si ba süsü va che künyi. Mori thüzho vü rhü ma süsü va che va künyi. Mi dokhri künyi. Mi rüko künyi. Mha sübi di ko ba. Münga ho. Mi mha mi zü rüko münga. Mha tin di da münga. Mha thi mütsü da münga. Mi u mhatho che tsa va u thi mo lo münga. U ko i te mele. Mori mhatho mha thi küthi zho le süko sü ba. Pethimi dzü rünyi mo müprü. Na che külü ta che ri pethimi dzü rünyi o ve kushe. Süzi ba di che bie no. Kümüprü thiprü mo müprü. Pethimi dzüzü mo müprü. Phürü na tütami dzüzü mo müprü. Süzi di zho hi ko hi pue no, u society, u phürü na kükha vori le. Ha town lü kühümi ko, vo bahori ha ko bie no, town lü ta küta ko, utsi nye ko, u tü zhorüle küve sü ko sü she mo do de. Competition bi de lü vo u rütso ko ngo sü li tholi thi ko rünyi sü vele lü kümüsü ko she mo da zü de la, mi krü nye ko mu, mi po nye ko vo no, ma u tü nye zhorüle küve hi ko ri pü sü no utsi nye mütha mo küsü po sü yo. Cho kükre bü da yo. Ha zü u krü nye ko, kro thünye nye, sü krü nye nye, Tükha nye nye, chü nye nye, mori fütho nye nye. Thünye kükre di kükro ba. Mo thünye sü ko sü. Ite me checho hi zü kükhü no, te khri vü mha thi no, süsa rüle no, thünye nye no, mhatho thi sala sü zi voyo. Thünye künye ko hi, mha kra thi, küfü ba mha kra thi, khel mha kra thi, mori müle kro vü mha kra thi sü zi no, vo, thünye nye kidi sü zi thi yo. Ala tsü donye ko no, thünye nye do da, si da yo, mi che donation slip thi vü thü da. Ma pü force collection bie no sü zi de. Süsü uko zho mo le, u krü nye zho mo le. Mo ko mha küthi pü sü u zho thi mo sü mo, mha kra mha meri thi no, u tho chi sü chenye küsü vü no, ma picnic ri thi. Mori thünye ko hi küsü, süzi di püsü no u zho thi mo sü le, süsü püsü no nyoko zü küza yo. Ma cho kükre pü da yo. Ha, u ra hi kori kidi ti che. Che zü tu, che zü thi thi ko zü veri ba. U chü khü mü kütsa ko chü ba. Hi ko hi kum na pü thi cho. Hi ko hi mü tu ko che sü che nye. Ma vü pe va a lü si ba di, uko rashi ra nye lü mba di ngo mo. Mori, u chü khü mü farm che di, süko ngo mo. I nha lü lü nru hu sü mo di la ngo mo tho. Vele süki di tsa va di la. Uko rashi ra nye te mo sü le. Mo sü nha ko hi mü kre ba yo, hi ko hi daru bi zo. U chü ri, ba ho ri wildlife, nha thi nha ra ko hi u chü ri bi zo. Süzi kidi la, Chakhesangmi no, me vü sü no, thütrü mü thü kidi hi kha ba. Thü hu ra hu thi kidi kha ba. CPO resolution sü ko thi mü ta de la, uko tsü ko mü ju e no. Rüna ko hu ri u zho pü nye u tü u che kha kri sü di pü nye o vele. Sü ri, u sü na küba ko hi nha daru, sü daru kükre di kükro ba. Nha thi nha ra ko hi daru, medicinal value kükro ba. Uko hi ko hi dida zü di la no hi ko hi mü kre mo küsü, süsü püsü no, nyoko che po sala sü yo ho. Thüla u lü, u kum no pü va no, ju vü sü no tha, u thüma ko tsü sü, küve küsü rho the no, uko tha li tho li thi, pheta lü, mori rütso rüme lü, competition thi küva lü bi hie no. Uko mhatho mha thi lü ri, mha thi no hü mo sü di, mha thi mha thi mo sü di, ha tho ha li ri thi, thete ri thi, farm ri thi si mo sü di, süsü püsü nyoko che po sü yo. Nyeko land compensation ngo ki ko, thika thime ngo ki ko, hiko hi pü no gari kri, second hand gari kri, se no tako taki wa u sü cher ka mü di cho hi de. Ele pü the ha thili chi de, pü farm chi de, sü zi no uko mha produce pü sü no ju do. Si müdü müyo tsühi, uko gari tribü nü tako taki ba no, sü do dü na mi gari vu vu che tako taki ri li che, uko mi gari kha, mi gari küdü ti do ma ti da. Uko sida sü tu. Vela rashi ra nye, ga thücü te no, püsü no, ju vü sü no, Manipur chori, Assam chori, Burma chori, uko sü ko sü export thi mo sü le. Chakhesangmi tha, mü chümüri püvüri di kha va, utho kütiri ngo hoza va. Süsüla, thüvo, mütho, müri vü sü no, utho u küchü küthi, sü küzüri pü sü no, tha mi che export thi mo küsü, süsüri pü sü no, uko mha yi ko hi küdü ba mo yo. Züsa international gari, phe da sü, mori phe tütha, phe 12 gari ko tako taki vori do. Uko dipü thi mpa no gari süko sü kho thi vori no, pü mi che zülü vo mo sa. Me mi che zülü pü kü vori lü bi müri da. Uko miza lü bi müri do yo, uko income ba ma. Uko süko thi küdo capacity ba mo. Süsü vila uko mha productive ju mo küsü. Süsü mha rü süsü le no. Thanye sü cher ka ngo ki ko püsü no. Gari lü bi invest he no. Nyeko vo no sü cher ka sü ma nu a pü invest de le. Pü ko ho thi de süsü. Hala le süsü nyeko ze za sü o. Ha, cultural day di la, zülübi kro po va do rüne mo. E ili chi she mo vele, Zira she tsü li thi she re di vü ta mo, ha nye küzü li cho wü thi sü no thula thi do mo. Kümüzü pü vo job sü mütüko kütso thi di. Ei, ei, so ye ho, ei, te so ke ve jo, ei, ho, ho, za le, ei, ele a jo, ei. Ho te so ye, ho te so ke ve na. Ho e yo, ho lo ye yo, ho te so ke ve na. Ura mi ko, ei, ve sü ro ba tho, ei, o za le, ei, hele a zo, ei, ei, o ura mi ko, o ve sü ro ba tho. Ti mü süra lu ko hi lo. Sükütü tütü de na püngu. Tazi pütü tütü. Ne di, ne kükü di lo. Ne chi mü to ko ne so ti lo. Ti mü to, ti mü se, ti kükü sa ko, kükü sa ba. Topüsü, na chimü topüsü, kümüka do. To kürüyo. Ko kro thoyo, mo to, mo chio, mo ka suno so sba. Number kana, number sai ka to puro ko ri. Ko pa da da. Hokaba le puso rushe. Kode. Number one, uza recording secretary. Uza. Ne to kuyo zo pu mo. Second. Chi bi me sa shu de mo zi lo de. Me chi do. Zi. Ra ga le de. Su ga mu lo do. Uza do ba pu de. Pu to ba me? Hi third te. Third. Yo, third. Third.